Studio. Omega Diju Bible verse of the day. Matthew 5:6 in King James Version. Blessed are they which do hunger and thirst after righteousness, for they shall be filled. Matthew 5:6. And in Pampango Bible, Mateo 5:6. Mapalad la ding daranup at kakawa king kabanalan na ning Dios, uling pakabsyan na la. Mateo 5:6. Salamat po sa Diyos. Share the love. Good day. Good job. Perfect. Bible verse of the day. Matthew 5:6. In Tok Pisin version or in Papua New Guinea language, Matthew 5:6. Blesing i stap long ol husat i hangre na nek drai long bihainim stretpela pasin, long wanem, ol bai stap pulap. Matthew 5:6. And in Tagalog version, Mateo 5:6. Mapapalad ang nangagugutom at nangauuhaw sa katwiran, sapagkat sila'y bubusugin. Mateo 5:6. King James Pisin Bible. Tok tenkyu i go long God. Salamat sa Diyos. Thanks to God. Share love. Good day. Good job. Perfect. Thank you for watching. Please like and subscribe.